Akang pung enak bagini sudah ni kalo bapa petani salak. Hai warga, mari batamang beta ke kebun untuk panen salak. Kali ini beta pi deng paksu deng beta pung ipar-ipar dari Laha. Nah guys, dari jalan besar itu katong nae deng motor dolo. Nah, sampe di pertengahan jalan tu katong parkir motor, lalu katong bajalan sadiki ka atas, guys. Nah guys, ini katong su ada di kebun salak. Yang katong pigi ini kebun kedua. Kalo kebun pertama tuh di bagian atas, guys. Katong sampe di sini, katong istirahat sebentar karna memang cape nae ke sini. Dan perkenalkan, ini pemilik salaknya, beta pung bapa ganteng. Oke guys, lanjut. Setelah itu katong OTW langsung ke pohon salak, katong mau coba satu per satu. Kalo manis, langsung katong isi ke karung. Jadi guys, sebelum petik itu katong coba dulu, jangan sampai dapat yang asam. Ini beta pung ade-ade ipar juga ada makan di samping pohon. Nah, katong turun dengan keadaan kenyang ya, guys, jangan keadaan lapar. Ini salah satu beta pung ade ipar, dia sampe sini tuh dia kaget, guys, salak tuh paleng banyak. Jadi ya, sampe sini sebelum makan lai, katong kayaknya su kenyang. Nah guys, untuk pemberitahuan, kalo salak ini seng pake musim. Akang pung musim tuh kalo musim panas saja. Tapi kalo musim hujan tuh buahnya gugur. Nah guys, ini beta mulai petik satu dan beta mau coba. Nah, untuk rasanya itu ambe pelan-pelan, guys, karna ini dipenuhi duri, jadi musti pelan-pelan. Kalo samua pohon katong musti rasa, bisa-bisa katong kekenyangan. Tapi inilah salah satu cara biar tau mana yang sudah matang, yang mana belum. Oke guys, ini beta rasa salah satu pohon, ini besar sekali, tapi beta ragu ini manis atau seng. Ternyata beta coba, memang ini manis, guys. Beta bapa punya salak ini memang kualitasnya mantap, manis-manis. Oke guys, lanjut. Ini beta mau jalan-jalan, mau cek-cek lagi untuk salak-salaknya. Ini buah salaknya banyak sekali. Jadi, satu pohon ini bisa menghasilkan enam rangke atau sampai tujuh rangke, guys. Banyak banget. Nah guys, untuk panen ini cuma beta ipar-ipar saja. Jadi tuh beta belum balik ke Laha, jadi beta panen untuk ipar-ipar saja, guys. Oke guys, lanjut. Di sini beta tuh petik beberapa buah untuk beta makan di sepanjang jalan pulang, guys. Dan akhirnya katong panen sudah selesai dan katong OTW pulang. Dan di sini hasilnya kita ambil satu karung ya, satu orang. Jadi dapat dua karung saja. Oke, lanjut di jalan. Beta dapat mini durian atau durian mini ya, guys. Ini kayaknya seng lama lai bakalan musim durian di Wakal. Oke guys, itu saja. Bye-bye.